चाला आयो, हे चंगा आयो, हे धरती आयो। ए दे, डोली पद्धति, मुड़मा पद्धति बचकी रई, निंगन गे विश्वास लेके निंगन गे खाना ना गे। एका लेखे निंगन चितरंजन दादा ही एड़पा चली निंगन बचकी रई। आ लेखे निंगन विश्वास लेके निंगन गे खाना ना गे। चाला आयो, हे चंगा आयो, हे धरती आयो। से कते आयो को कला कते आयो जंगल कते आयो कला कते आयो कते आयो। एका लेखे विश्वास लेके खाना, एका लेखे चालू वाली बचकी, आ लेखे पढ़ाई लिखाई नू, बुद्धि नू, नौकरी चाकरी काम धंधा नू, डहरे बाट नू एंगा से जरूर के बड़ा बात के चालन दस बाबा। एका लेखे चाला आयो खड़ा रअदी, दादस ही पड़ो खड़ा रअदी, आ लेखे एंगा वरदान के, आशीष के, दुआ चिके, एक आयंग चाला नीन खड़ा रअदी, निंगन लेखे महाने मला जन सीच किला दियो, ककड़ो ला तनो, कर चिकिला दी, सीखे ने किला दी, चिकिला दी, आ लेखे एंगा आशीष दुआ लूर और बुद्धि चिका पड़ा रहा चालन दस बाबा। एका लेखे महाने रअदी, निंगन लेखे महाने मला, आ लेखे एंगा साथ चिके चालन दस बाबा, निंगन विश्वास रई दुआ दस रई। एका लेखे निंगा गे अम्मे चियाले, एका लेखे से चिके अम्मे रई, आय अम्मे लेखे निंगन दिए के नहीं, पालन कर चिके चालन दस बाबा, निंगन विश्वास रई दुआ दस रई। एका लेखे निंगा अम्मे चियाले, निंगन चालन दस बाबा, आ लेखे निंगा गे और आशीष दुआ हकरो निंगा गे, एन धरमे आयो खड़ा मंजकी रई, शैतान मले निंगा, बेईमान मले, निसिंगा मले, पटगा मले ने, निंगा गे धरमे आयो खड़ा मंजकी रई ने, एका लेखा निंगा शक्ति और भक्ति और मुँह खुला नंजा, जबान खुला नंजा निंगा गे, तबे नीन धरमे डहरे नू किरकी बिटी, तबे निंगा लूर बरचा, बुद्धि बरचा, मतलब निंगा लूर मरचा, बुद्धि मरचा, निंगा ज्ञान मरचा, शक्ति मरचा, भक्ति मरचा। एका लेखा जिया गे, जान गे, नीन सेवा पूजा ननय, निंगा मनवा ख़द्दय गे, स्त्री गे, पुरु गे, लोग लक्ष्मी घर गे, दुरवा गे, हुरमी गे, सुख और शांति रओ बिटी। एका उल्ला अंदर ला दुख रहचा, तकलीफ रहचा, अक्कुन धरमे डहरे नू किरकी निंगा, अक्कुन निचोत रई बिटी। निंगा रोग दुख तकलीफ मला बरओ। आदि शक्ति महाशक्ति नीन खड़ा मंजकी रई, ख़ेसो झंडा, पांडु झंडा, बा डंडा खड़ा मंजकी रई, चेरो कोड़ा निंगा कागरा लगे बामे तहिना, और कोड़े कोड़ा चेरो कोड़ा निंगा गे चीज चाल निंगा खान के जय जय। शक्ति चाहिए आयो निंगा सेवा पूजा नना शक्ति महाशक्ति। आगे पढ़ा गे, ज्ञान गे, बुद्धि गे और सब बढ़िया बढ़िया लूर बुद्धि चिके, एकदम शैतान बेईमान हमके चाह गदी। शक्ति महाशक्ति आयो नीनिम खड़ा मंजकी रअदी, ख़ेसो झंडा, पांडु झंडा, बा डंडा खड़ा मंजकी, चेरो कोड़न तागद निंगा भरोसा भरोसा लेके निंगा सेवा पूजा नना लगदम, उल्ला माखा गोहरारदम, बिनती नना पुरती ननदम, अने पुरती नना पड़ारो और ख़द्द ख़र्रा गे साथ चिना पड़ारो, आगे बढ़ा बढ़ना पड़ारो, लिखा गे, पढ़ा गे, ज्ञान गे, बुद्धि गे। आदि शक्ति महाशक्ति आयो नीनिम खड़ा मंजकी, ख़ेसो झंडा, पांडु झंडा, बा डंडा खड़ा मंजकी। जय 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 धर्मेश, जय चाला जय।